नेवाः समुदाय दुने बिस्कं पहः वःगु जाति उदाय् जाति। थ्व हे उदाय् जातिया म्हसीका, उदाय् गतिविधि, उदाय् व्यक्तित्व नाप खँल्हाबल्हा दुथ्याःगु ज्याझ्वः। उदाय् समाजया न्ह्यब्वया थ्व खः उदाय् सः। न्यनेगु ल्वःमंकादी मते। उदाय् वर्गयात इनाप। तच्वया वइच्वंगु विधि व्यवहारयात क्वपालेगु निंतिं सकल उदाय् वर्गयात थुगु बुँदा न्यंकाच्वना। सकसिनं थुकियात नाला काइ धइगु भलसा कयाच्वना। विधि व्यवहार धइगु उदाय् परम्परा, सभ्यता व संस्कृतिया चिं खः। यानाच्वनागु विधि व्यवहारयात अर्थ थुइकाः संस्कृति व परम्परा ल्यंका तयेमाःगु ल्यंका तयेगु, म्वाःगु त्वःता छ्वयेगु याये। माःमाःथाय् परिमार्जन याना वने। शुद्ध उदाय्‌तय्‌गु विधि व्यवहारयात संरक्षित याना तये। आधुनिकताया नामय् विकृति मयाये। ई कथं न्हू पुस्तायात ल्वय्‌क नाला काःगु न्हू व्यवहारयात नं परम्परा रीति मस्यंक नाला काये। उदाय् समाज आर्थिक रूपं मिश्रित समाज जूगुलिं सकल उदाय्‌तय्‌सं हरेक आर्थिक वर्गं नं नाला काये अःपुगु कथं नियम दय्‌के। व्यवहार यायेबलय् सम्पन्नताया आडम्बर मवय्‌के। अनावश्यक आर्थिक भार वइगु ज्या मयाये। मचा बुसांनिसें इहिपाः तकया व्यवहार फुक्क हे लसताया ज्याखँ जूगुलिं लसता प्वंकेगु नं मनूया स्वभाव खः धइगु लुमंके। थौंया ई ल्वय्‌क ईया बचत याये कथं ज्यूथाय् तक अःपुक व भचा इलं गाकाः विधि व्यवहार क्वचाय्‌केगुपाखे बिचाः याये। नेपाल देया उदाय् झीपिं, उदाय् झीपिं, भाषा, साहित्य, कला, संस्कृति च्वनापिं, उदाय् झीपिं तुलाधर कंसाकार स्थापित व शिलालिपि। ताम्राकार, शिखराकार व सिन्दूराकार, बनिया व शिलाकार, गुफो स्वाम स्वापी। बढी जानेका छेँ जक मखु, देय्‌कामि झीपिं। छगू हे धर्म, छगू हे भाषा, छगू हे भाषा, समाज गुंगू साया माते। मृत्यु संस्कारया झ्वलय् खादा मछ्यले। उदाय् समाज ज्यासना पुचःया 2082 साल पुस 10 गते बिहिबार च्वंगु नियमित मुँज्याय् झीसं छ्यलाबुला याना वइच्वनागु खादाया बारे नं सहलह ब्याकेगु ज्या जूगु दु। थुकथं मुँज्याय् सहलहया झ्वलय् खादा अशुभ ज्याखँ अथवा मनूत मृत्यु जुइगु बखतय् दिपय् वनीबलय् सीम्हया द्यःने तयेगु ज्या थौंकन्हय् जुया वइच्वंगु खँ ल्ह्वनेगु याःगु दु। थुगु इलय् थौंकन्हय् आपासिनं खादा ज्वना वयेगु चलन थें जुया वइच्वंगुयात आवंलि चलन चल्ति महयेगु निर्णय याःगु दु। न्हापा न्हापा म्ह्याय् मस्तय्‌सं सीम्हया द्यःने फांगा तयेगु चलन दुगु खः। उकिं खादा धइगु उदाय्‌तय् परम्परानिसें वःगु मखु धकाः धाःगु दु। थौंकन्हय् फांगा तयेगु चलन मदया वने धुंकूगु अवस्था ब्वलना वइच्वंगु दु। थुकथंया अवस्थां यानाः मज्जि मगाःपिं म्ह्याय् मस्तय्‌सं जक खादा तयाः मेपिं सकसिनं खादायागु सट्टाय् थःगु श्रद्धा अनुसारं ध्यबा, स्वां छायाः मदुम्हय्‌सित चाःहिलाः सुगतिया कामना याये धइगु खँ समाजं क्वःछिउगु खँ उदाय् समाज ज्यासना पुचःया दुजः रत्नकमल कंसाकारं उदाय् सःयात धाःगु दु। थुकथंया ज्यायात झी सकसिनं नाला कयाः न्ह्याका यंकल धाःसा वातावरणयात नं यक्व यक्व तिबः जुइ धइगु समाजं आशा काःगु दु। नेवाःतय्‌सं अनावश्यक थाय् नं अर्थ हे मदय्‌क न्ह्याग्गु ज्या याना हयेगु प्रवृत्ति जुया वइच्वंगुलिं थःम्हं न्ह्याकागु ज्या गुलितक पाय्‌छि खः धइगु खँय् नं हेक्का तयाः न्ह्यावनेमाःगु सः थ्वय्‌का हइच्वंगु दु। ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। युट्युब च्यानल व फेसबुक पेज पाखें न्यनादियाच्वंगु ज्याझ्वः उदाय् सः एपिसोड 478या जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित व उदाय् सः टिम पाखें ज्याझ्वः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त दुनुगलंनिसें हनाबना नापं लसकुस देछानाच्वना। न्ह्याबलें थें थौंया ज्याझ्वःया शुभारम्भ नं थ्व तसकं हे मनय् आनन्द वःगु विश्वया शान्ति धाःगु भजनं यानाच्वना। थ्व मनय् आनन्द वःगु भजन धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापितपाखें दुनुगलंनिसें हनाबना नाप लसकुस देछानाच्वना। झीगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्ह्याबलें बुधबार थ्व हे यूटुब च्यानलं अपलोड जुइगु जूनिं झीगु थ्व अफिसियल यूटुब च्यानल उदाय् सः धाःगु लाइक, शेयर व सब्स्क्राइब यानादीत इनाप यानाच्वना। अथे हे थ्व हे लिंक झीगु फेसबुक पेजय् नं शेयर जुइगु जूनिं झीगु अफिसियल फेसबुक पेज उदाय् सः धाःगु नं लाइक व शेयर यानादीत इनाप यासें थौंया दकलय् न्हापांगु बचा हाकःगु दिपापाखे वने। दिपा धुंकाः थौंया मेगु ब्वत न्यने। थःगु नुगः म्हसीकादिसँ। स्वस्थ नुगःया निंतिं थ्व खँय् बिचाः यानादिसँ। बीएमआइ, बडी मास इन्डेक्स, कम्मरया नाप, ब्लड प्रेसर, कोलेस्टरोल, ब्लड सुगर, नुगःया गति, व्यायाम। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 निसें 6:30 तक। कन्सल्टेन्ट कार्डियोलोजिस्ट डाक्टर स्मृति शाक्य, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थःगु जलस्यें किडनीया बारे सीकादिसँ। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक शनिबार सुथ 7 बजे निसें 9 बजे तक। फुक्क टेस्टया निंतिं 25% डिस्काउन्टया व्यवस्था नं दु। कन्सल्टेन्ट यूरोसर्जन डाक्टर सन्जेश भक्त श्रेष्ठ, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. जँस्याःगु समस्याया जाँचया निंतिं निशुल्क डाक्टर परामर्श हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 ताः ईनिसें 6:30 ताः ई तक। प्रोफेसर डाक्टर रविन्द्रलाल प्रधान लिसे। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया दकलय् न्हापांगु ब्वपाखे वने। थौंया दकलय् न्हापांगु ब्व खः उदाय् व्यक्तित्व। झासँ थौंया उदाय् व्यक्तित्व झी सहकर्मी मय्जु लोचन तारा तुलाधरजुपाखें न्यने। ज्वजलपा सकसितं। थ्व ज्याझ्वः न्यनाच्वनादीपिं सकल श्रोतापिन्त लसकुस यानाच्वना। उदाय् सः अन्तर्गत थौं थ्व झी वैशाख पुन्हि लिक्क थ्यंगु जूलिं बुद्ध परिनिर्वाणया खँ न्ह्यब्वयेगु थौं तातुनागु जुल। थ्व वैशाख महिनाया निक्वः बुधबार वइगुलिं थ्व परिनिर्वाणया खँ निगू एपिसोड यानाः जिं कनेगु कुतः याये। झीसं स्यू, वैशाख पुन्हिया दिनय् भगवान बुद्ध सिद्धार्थ कुमार बोधिसत्वया रूपय् जन्म जूगु जुल। अनंलि बुद्धत्व प्राप्त याःगु जुल। अनंलि परिनिर्वाण जूगु दिं नं वैशाख पुन्हि हे खः। आः भगवान बुद्धया परिनिर्वाण जुल धायेबलय् उ इलय् छु छु घटना जूगु दु, व नं सीके बहःजू। भगवान बुद्धया अन्तिम ई धइगु चय्दँ दसेंलि वसपोलया शरीर नं बुरा जुल। झी मानव शरीर हे मखा, बुरा जुल मखु ला। अथे जूबलय् भगवान बुद्धं थः परिनिर्वाण जुइ त्यःगु ई वाःचाय्का बिज्यात। जिगु शरीर नं जीर्ण जुल, आः जिं आपाः तः याये फइ मखुत धकाः चाहिँ नि आनन्द भिक्षु, आनन्द महास्थविरयात हे धाःगु जुयाच्वन। अले अन्तिमगु वर्षावास वसपोलया वैशाली नगरय् जूगु खः। वसपोलं बुद्धत्व प्राप्त यानाः 45 दँ तक धर्म उपदेश यायां आपालं आपाः मनूपिन्त ज्ञान इनाः आपालं आपाः मनूतय्त निर्वाणया लँपुइ थ्यंका बिज्यात। भगवान बुद्धया न्ह्यः हे अर्हत जूपिं, निर्वाण जूपिं आपालं दु। झी बौद्ध साहित्य स्वयाः यंकेबलय् आपालं दु। आः भगवान बुद्धया अन्तिम ईया बारे भचा चर्चा याये, अनंलि गु इलय् गथे जुयाः परिनिर्वाण जूगु खँ नं थन न्ह्यथने। अन्तिमगु वर्षावास, अय् धयागु 45 क्वःगु वर्षावास वसपोल वैशालीया बेलु ग्राम धयागु छगू गामय् वर्षावास च्वना बिज्याःगु खः। अले थ्व हे वसपोलया अन्तिम वर्षावास जुल। अले थन वर्षावास च्वना बिज्याःगु इलय् हे वसपोल छकः तसकं बिरामी जूगु खः। तसकं हे शारीरिक वेदना जुल। अले थःगु हे ध्यान, समाधिया बलं शारीरिक वेदनायात शान्त यानाः ल्वय् लाय्‌का बिज्यात का। अले व इलय् भगवान बुद्धं थः समर्थवानपिं भिक्षु, भिक्षुणी, उपासक, उपासिकापिं दये धुंगु खँ नं वाःचाय्‌का बिज्यात। अले व हे दँया व माघ पुन्हि अथवा झीसं सिपुन्हि धाइ, सिपुन्हिया दिनय् वसपोलं जि स्वला लिपा परिनिर्वाण जुइगु धयागु खँ घोषणा हे याना बिज्यात का। अले उलि ई दुने थःगु अन्तिम ई थेंसेंलि भगवान बुद्धं अझ थः शिष्यपिन्त, भिक्षु, भिक्षुणी, उपासक, उपासिकापिन्त अझ नं छुं खँ कने मानिगु, छुं खँ कना थके मानिगु, छुं ज्ञान बिया थके मानिगु, छगू मुक्ति मार्गया लागि, निर्वाण मार्गया लागि छुं कना थके मानिगु धयागु तसकं वाःचाय्‌काः सत्त्वपिनिगु लागि करुणा, महाकरुणा तयाः वसपोलं महत्त्वपूर्ण महत्त्वपूर्ण उपदेश थ्व अन्तिम इलय् नं बिया बिज्याःगु दु का। अले वैशालीय् च्वनाच्वंगु इलय् अन आनन्द महास्थविर भन्ते ला न्ह्याबलें वसपोलया लिक्क हे खः। निजी सेवक धकाः नं धाइ वसपोलयात। अले वैशालीय् थ्व अन्तिम वर्षावास इलय् वसपोलं भिक्षुपिं सकलें सःता बिज्यानाः अले उपदेश बिया बिज्यात। थुबलय् चाहिँ नि तसकं महत्त्वपूर्णगु प्यंगू महासतिपट्ठान, प्यंगू सम्यक प्रधान, प्यंगू ऋद्धिपाद, प्यंगू इन्द्रिय, प्यंगू बल, सप्तबोज्झङ्गया बारे उपदेश बिया बिज्यात। अले थ्व नं धया बिज्यात कि भिक्षुपिं, छिपिं अप्रमादी जुया च्वँ। स्मृति तयाः बडो होशपूर्वक गुणधर्म पालन याना च्वँ। थःगु जीवन सुधार यायेगु कोसिस या धकाः चाहिँ नि धया बिज्यात। उलि जक मखु, स्वला लिपा जि परिनिर्वाण जुइगु जुल, छिपिं नाप तापाना वनेगु ई जुल, अय्‌जूगुलिं छिपिं प्रमादी मजुसे शीलवान जु। प्रमादी जुइगु धयागु, अल्सी जुइगुयात प्रमादी जुइगु धाइ। उकिं अप्रमादी जुयाः, शीलवान जुयाः, स्मृतिवान जुयाः, छिमिसं चित्तयात भिंगु थासय् यंकेगु कुतः या धकाः चाहिँ नि थुकथं नं उपदेश बिया बिज्यात। उलि जक मखु, थ्व नं धया बिज्यात कि गुम्हसिनं विनय धर्म पालन याइ, वं जन्म मरणं मुक्त जुइगु निर्वाण लँपुइ थ्यंके फइ धकाः नं कना बिज्यात। अथे व हे इलय् छन्हु सुथय् न्हापां हे पात्र चीवर ज्वनाः वसपोल वैशाली शहरय् भिक्षाटनया लागि चारिका याना बिज्यात। व इलय् वसपोलं आनन्द भन्तेयात, आः जिं थ्व शहर चाःहिलेगु थ्व अन्तिम ई खः, थ्वयां लिपा जिं याये फइ मखुत, थन चाःहिले फइ मखुत नं धया बिज्यात। अनंलि वसपोल मेगु शहरय् बिज्यात। अन थ्यंकाः नं भिक्षुपिन्त मुंकाः वसपोलं धया बिज्यात कि बुद्धं धया बिज्याःगु खँ धकाः छिमिसं तुरन्त प्रशंसा यानाः अथवा निन्दा यानाः जुइ मते। थुकियात जिं कनातयागु सूत्र व विनयलय् मिलय् यानाः स्वयाः जक निश्चय या। यदि तथागतं कनातःगु खँ सूत्र विनय नाप मिलय् जुल धाःसा जक उइत स्वीकार या, मखु धयागु जूसा न्ह्याम्ह तःधंम्ह धर्मगुरुं धाल धायेवं, सुं नं समुदायं धाल धायेवं, छुं नं संघं धाल धायेवं छिमिसं स्वीकार याये मते धकाः नं छगू किसिमं चेतावनी धाये थें लुमंके बीगु याना थकूगु दु जुयाच्वन। अले थ्व भगवान बुद्ध परिनिर्वाण जुइगु धइगु खँ छचाःखेलं थ्यन। व इलय् अले भिक्षुणी प्रजापति गौतमी, भिक्षुणी यशोधरा लगायत मेमेपिंसं नं यक्वस्यां वाःता। अले वसपोलपिं भिक्षुणी प्रजापति नं भिक्षुणी यशोधरा नं बुद्ध परिनिर्वाण जुइ न्ह्यः हे परिनिर्वाण जूपिं खः। अले थन्थाय् छगू नं घटना दु कि भगवान बुद्धं थः स्वयं तथागत बुद्ध, शास्ता, सम्यक सम्बुद्ध जुया बिज्यात हे नं प्रजापति गौतमी परिनिर्वाण जुइ धुंकाः वसपोलयु शवयात्राय् भगवान बुद्ध थः स्वयं हे झीसं सनावनेगु मलामि जुया बिज्याःगु खः। अथे धयागु वसपोलं थः मांप्रति याना बिज्याःगु श्रद्धा अले कर्तव्य खः। थ्व चाहिँ झी सकस्यां मानव जातिं हे लुमंका च्वनेमाःगु खँ खः। थ्व छगू नं बुद्ध जीवनया महत्त्वपूर्णगु छगू घटना खः। अले भगवान बुद्ध व थासं हानं मेगु थासय् बिज्यात। अन गन गन बिज्यात, अन अन हे वसपोलं चाहिँ नि शील, समाधि, प्रज्ञायु खँ हानं हानं कना बिज्यात। अले अनं चारिका याना बिज्याज्यां अथे धयागु चंक्रमण न्यासि वयाः वसपोल पावा धयागु छगू नगरय् थ्यन। अन पावा धयागु छगू नगरय् चुन्द धयाम्ह छम्ह उपासकं थः आम्रवनय् अंयागु वनय् यंकाः वसपोलयात व सकल भिक्षुपिन्त भोजन याकल। अले भगवान बुद्धयु अन्तिम भोजन धयागु थ्व हे जुल। अले अनं भोजन सिधयेकाः अनं वनाः वसपोलं छगू ककुद्ध धयागु खुसिइ म्वःल्हुया बिज्यात। अनंलि मल्ल राजापिनिगु छगू उपवन धाइ हला, सालयु बगैँचा, सालमायु बगैँचा, कुशीनगरया सालमायु बगैँचाय् थ्यन। अन बगैँचाय् थ्यंकाः नं निमा सिमाया बिचय् छगू आसन दय्केगु अनुमति छगू उजं बिल हं। आनन्द भन्तेयात थ्व निमा सिमाया दथुइ छगू आसन दय्कि धकाः चाहिँ नि धाइ। अले अन हे उत्तरपाखे छ्यं फुसा लाकाः भगवान च्वना बिज्यात। अले थन्थाय् नं भगवानं अन्तिम उपदेश ब्यूगु दु। अले थ्वयां लिपा नं छुं घटना अझ नं दनि। उकिं मेगु पार्टय् जिं थुकियागु खँ हाकनं कने। थ्व वैशाख महिना जूगुलिं झीसं भगवान बुद्धया अन्तिम इलय् जूगु घटना नं सीके, अले वसपोल महापरिनिर्वाण जूगु खँया विषयय् नं अझ अप्वः सीकेगु कुतः याये। थौंयात थुलि हे। भवतु सब्ब मंगलम्। साधु, साधु, साधु। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मय्जु लोचनतारा तुलाधरजुयात। वय्कलं झी सकसित थौंया उदाय् व्यक्तित्वया बारे कनादिल। अथे यानाः छिकपिन्त नं सुयां नं बारे कने मन दुसा झीत सुचं बियादित इनाप यासें। आः हाकनं छकः भचा हाकःगु दिपापाखे वनाः दिपा न्ह्यः झीगु थ्व अफिसियल युटुब च्यानल व फेसबुक पेज लाइक, शेयर व सब्स्क्राइब यानादित इनाप यानाच्वना। गनं छितः न्हाय्पंया समस्या ला मदु ला? न्यनेगु क्षमता म्हो जुयाच्वंगु खः ला? यदि खःसा थौं हे जाँच यानादिसँ। न्हाय्पंया ल्वय्या लक्षणत, न्हाय्पनं म्हो ताइगु, न्हाय्पं हालीगु, न्हाय्पनं पीप वइगु, नवइगु, न्हाय्पं स्याइगु, इकुसे च्वनीगु। न्हाय् न्हाय्पं गःपः ल्वय्या वरिष्ठ विशेषज्ञ डाक्टर झीके दु। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बिहिबार न्हिनसिया 4 ता इलय् ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. उफ, थ्व स्याः व स्याः हे मदुगु। वय् ला धाइगु, थथे यानाच्वना मजिल। झासँ छकः फुल बडी चेकअप याः वनेनु। गन क्यं वनेगु धकाः, थिकय् धकाः मस्यू ला? मखु धयां, जमलय् दुगु सुविधा सम्पन्नगु ग्रान्डी सिटी हस्पिटलय् दंक बांलाक फुल बडी चेकअप यानाच्वंगु दु। हजुर, शनिबारया विशेष प्याकेज, 5560 वंगु बेसिक प्याकेज आः 2500 जक। नाप 13440 वंगु बोन मिनरल, सिटी स्क्यान नाप दुगु स्पेशल प्याकेज आः 5000 जक। मौकाया फाइदा कयादिसँ। फुल बडी चेकअप थथे यानादिसँ। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, काठमाडौँ। Telephone number 4163500, 4163700. Admission open for playgroup at Modern Newa English School, Darbar Marg, Kathmandu. Phone number 4249350, 4249350. मां भाय्‌या संरक्षण, शिक्षा स्तरीयता, थ्व हे खः जिमिगु स्कूलया विशेषता। Modern Newa English School, Darbar Marg, Kathmandu. Phone number 4249350. A multilingual school dedicated to quality education through mother tongue. Join us. नेपाः देय्‌लय् फेशन डिजाइनिंग कोर्स प्यदँया ब्याचलर डिग्री तक आखः ब्वनाः डिग्री हासिल यायेत पिदँ अनुभव दुगु नेपाः देय्‌या छगू हे जक नमुना कलेज अफ फेशन टेक्नोलोजीयात लुमंकादिसँ। सम्पर्क, ज्ञानी शोभा तुलाधर एवं नमुना परिवार। फोन ल्याः, 4377201, 4377201। थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया मेगु ब्वपाखे वने। थौंया मेगु ब्व खः उदाय् बुखँ। उदाय् बुखँया बारे धायेगु खःसा उदाय् बुखँ धइगु उदाय्‌त दुने जुयाच्वंगु गतिविधिया बारे धायेगु खः। झासँ थौंया उदाय् बुखँ झी सहकर्मी मय्‌जु प्रेम हिरा तुलाधरजुपाखें न्यने। सकसितं ज्वजलपा। आः न्यनादिसँ उदाय् समाजया सुचं व बुखँ। उदाय् समाजया सुचं, उदाय् समाजया बुलेटिन कयादिसँ व तःजिगु सिरपाः त्याकादिसँ। उदाय् समाजया सकल दुजःपिन्सं समाजं पिथंगु न्हूगु बुलेटिन कयादीत इनाप यानाच्वना। याकनं यानादिसँ। बुलेटिनया प्रति सीमित जक दुगुलिं फुक्क मुंकाः सिधय् न्ह्यः हे याकनं थःगु प्रति कयादीत इनाप यानाच्वना। छिं थःगु बुलेटिन थःथःगु खलः पुचः, उदाय् समाजया ज्याकुथि वा उदाय् समाजया कार्य समिति दुजःपिंपाखें कयादी फइ। बुलेटिनय् दुथ्याकातःगु प्रतिक्रिया फारम, फिडब्याक फर्म, जाय्‌काः लःल्हाइपिं दुजःपिन्त भाग्यशाली चिट्ठा, लक्की ड्रस ब्वति काय्‌केगु जुइ। तःजिगु सिरपाःत थुकथं दु। फिलिप्स इन्डक्सन स्टोभ, कुसा, टाटाया थीथी ज्वलं, चकलेट बक्स, हर्बल चिया, ह्यान्ड वास नाप मेमेगु यक्व तःजिगु सिरपाःत। छिं जाय्‌कादीगु फारम वइगु वैशाख महिनाया दुने लःल्हानादीत इनाप यानाच्वना। थ्व फारम छिं सामाजिक सञ्जाल भाइबर वा ह्वाट्सएपपाखें नं छ्वयाहयादी फइ। उकिया निंतिं थः हे उपस्थित जुइमाःगु आवश्यकता मरु। तर बुलेटिनया हार्ड कपी धाःसा च्वय् न्ह्यथनातःगु थाय्‌पाखें हे कयादी फइ। भाग्यशाली चिट्ठा 2082 साल जेठ 15 खुन्हु लिकायेगु जुइ। 2083 साल जेठ 15 खुन्हु लिकायेगु जुइ। सकल दुजःपिन्त थुगु ज्याझ्वलय् ब्वति कायेत इनाप यानाच्वना। उदाय् समाज असं येँ। कर्णदीप 2 नम्बर चिताया व्यवस्थापन। उदाय् समाजं मिति 2082 साल चैत्र 4 गते बुधबार खुन्हु येँ महानगरपालिका 15 वडा कार्यालयस पेश याःगु निवेदनया आधारय् वडा कार्यालययागु पौ उगु संरचना व्यवस्थापन व सञ्चालन यायेत माःगु अनुमति प्राप्त जूगु दु। नापं थुगु व्यवस्थापन कथं दाह संस्कारया लागि माःगु सिँया आपूर्ति नेपाल वन निगमपाखें सहुलियत दरय् व्यवस्था जूगु दु। संरचना सञ्चालनया लागि माःगु प्राविधिक जनशक्तिया व्यवस्था नं जुइ धुंकूगु दु। गुथियारपिन्सं थःगुपाखें दाह संस्कार सम्बन्धी छुं नं कथं प्राविधिक ज्या गथेकि पुसा थकायेगु, क्वकायेगु, सिँ तयेगु, च्याकेगु, दाह संस्कार क्वमचाःतले छुं याये माली मखुगु व्यवस्था जूगु दु। दाह संस्कार खर्च प्रति दाह संस्कार तका 7500 निर्धारण जूगु दु। सेवा शुल्क पुलेत अनलाइन क्युआर कोडया व्यवस्था नं जूगु दु। थ्व दक्वं व्यवस्थाया आधारय् सकल सी गुथिपिन्त चिता नम्बर 2 छ्यलेगु ज्या अःपुइगु व सुविधा जुइगु, अले थुकी छुं अन्यल वा अलमल मजुइगु आशा समाजं याःगु दु। श्री देउख्यः गुथिया ग्वसालय् एआई तालिम। असं त्वाः झ्वाःबाः व यर्खाबाःया ऐतिहासिक पहिचान दुगु श्री देउख्यः गुथिया ग्वसालय् न्हूगु प्रविधि नाप स्वायेत एआई तालिम बांलाक क्वचाःगु दु। झीगु संस्कृति व संस्कारयात म्वाका तयेत न्हूगु प्रविधिया नं यक्व महत्व दु धइगु खँयात थुइकाः थुगु ज्याझ्वःया ग्वसाः ग्वःगु खः। श्री देउख्यः गुथिया कुतलं न्ह्याःगु थुगु तालिमय् 30 म्ह दुजःपिनिगु सक्रिय सहभागिता दुगु खः। थुगु ऐतिहासिक ज्याझ्वलय् ब्वति कयाः तालिमयात सफल यानादीपिं सकल गुथियारपिन्त ज्यासना पुचःपाखें सुभाय् देछाःगु दु। उदाय्‌तय्‌सं नं थःगु पहिचानयात म्वाका तसें डिजिटल युगय् नं न्ह्यचिलेगु संकल्प यायेमाःगु सः ब्वलना वइच्वंगु दु। विशेष योगदान याःपिं उदाय् व्यक्तित्वपिन्त हन। येँ महानगरपालिका वडा नम्बर 27 स जन्म जुयाः देश विकासया ज्याखँय् थीथी ख्यलय् योगदान यानादीपिं थीथी व्यक्तित्वपिन्त ज्याथाया व्यायाम मन्दिरय् नेपाल संवत् 1146 दँ बछलाथ्व द्वितीया विक्रम संवत् 2083 साल वैशाख 6 गते आइतबाः हनेज्या याःगु दु। थुगु समारोहलय् असंया उदाय् व्यक्तित्वपिन्त हनाबना तयाः हनेगु ज्या नं याःगु खः। थुकथं हनेज्या याःगु झ्वलय् फिल्मी कलाकार गौतम रत्न तुलाधर, गणितज्ञ सुगमा तुलाधर, उद्यमी व्यवसायी स्वयम्भू रत्न तुलाधर, वरिष्ठ सितार वादक तारावीर सिंह तुलाधर, शिक्षाविद् डाक्टर सुमन कमल तुलाधर, बौद्ध विद्वान डाक्टर रिना तुलाधरपिन्त हनेज्या याःगु खः। थुकथं हे उगु हना ज्याझ्वलय् मरणोपरान्तया रूपं नं हनेज्या याःगु खःसा उकी पूर्व वडा नायः अमरवीर सिंह तुलाधर, दानवीर भाइराजा तुलाधर, द्रव्यमान सिंह तुलाधर, प्रथम यातायात व्यवसायी लुपौ रत्न तुलाधर, अथे प्रथम यातायात व्यवसायी करुणा रत्न तुलाधरपिन्त सम्मान याःगु खः। लुमंके बहःजू थ्वया न्ह्यः याःगु सम्मानय् उदाय् समाजया स्वापू दुपिं मध्ये प्रेम हिरा तुलाधर, भवानी तुलाधर, लोचन तारा तुलाधरपिन्त नं सम्मान याये धुंकूगु दु। समाजय् लोक कल्याण जुइगु ज्याखँ याना वनेमाः धकाः थीथी कोणं योगदान याना वइच्वंपिन्त व याना वने धुंकूपिन्त सम्मान याना वनाच्वन धाःसा समाजय् सकारात्मक सन्देश प्रवाह जुयाः न्हू पुस्तापिन्सं तकं समाजप्रति उत्तरदायित्व बोध यानाः ज्याखँ याना वनेत प्रेरणा जुइ धकाः थुकथंया हना ज्याझ्वः याःगु खने दु। असनय् भेहिकल फ्री असं ज्याझ्वः। येँ महानगरपालिकां प्राचीन शहर बस्ती असंया मौलिकता बचय् यायेत 2083 साल वैशाख 5 गते शनिबारनिसें भेहिकल फ्री असं ज्याझ्वः न्ह्याकाः असंयात पुलांगु मौलिकताय् हे स्थापित यायेगु कुतः याःगु दुसा थ्व हे झ्वलय् असं महोत्सवया रूपय् तकं थीथी स्टल तयाः ज्याझ्वः याःगु दु। थुगु दबुली सभा न्ह्याके न्ह्यः कमलाछिंनिसें असं जुकाः भोटाहिति, महाबौद्ध स्तूप व केलत्वाः तकं सांस्कृतिक बाजं सहित पदयात्रा याःगु खः। उगु पदयात्राय् 13गू गुथि तथा परम्परागत वाद्यवादन पुचःया जःपिन्सं सांस्कृतिक झाँकी न्ह्यब्वःगु नं खः। थुगु उलेज्या ज्याझ्वलय् कार्यवाहक प्रमुख सुनिता डंगोलजुं थःगु खँ कनेगु झ्वलय् असं शहरया बस्ती जक मजुसे येँया इतिहास व पहिचान क्वबियाच्वंगु जीवन्त क्षेत्र नं खः धयादिसें थुकिया मौलिक स्वरूप लित हयेत स्थानीय समुदायया सक्रिय सहभागिता आवश्यक जूगु खँय् बः बियादीगु दु। वय्कलं पैदल यात्री मैत्री, बाल मैत्री व ज्येष्ठ नागरिक मैत्री शहरी व्यवस्थापनपाखें नं महानगरं ज्या याना वइच्वंगु खँ उलादीगु दु। थुकथंया ज्याझ्वलं सांस्कृतिक जीवनशैली संरक्षणय् तिबः बीगु आशा काःगु दु। असं क्षेत्र धइगु बुसांनिसें सीबलय् तक यायेमाःगु मृत्यु संस्कारया आवश्यक सामग्री दइगु परम्परागत बजारया रूपय् म्हसीका वइच्वंगु थाय् खः। थनया रैथाने ज्ञान, आयुर्वेदिक वासः, बिउ बिजन, पुसा, धार्मिक संरचना, दबू, सतः, बाहा, बही व चुकननी थें जाःगु सम्पदा थुगु थाय्‌यात अझ अप्वः महत्त्वपूर्ण दय्‌काच्वंगु दु। स्थापित खलः मिसा पुचलं साखःति त्वंकल। स्थापित खलः मिसा पुचःया ग्वसालय् येँ लाय्‌कूया दश अवतार देगःया क्वसं च्वनाः सर्वसाधारणपिन्त साखःति त्वंकेगु ज्या नेपाल संवत् 1146 दँ बछलाथ्व अक्षय तृतीया विक्रम संवत् 2083 साल वैशाख 7 गते सोमबार खुन्हु याःगु दु। थुगु ज्याझ्वःया दाता स्थापित खलःया सल्लाहकार भाजु कपिल मुनि स्थापित जुयादीगु खः। सामाजिक संघ संस्थापिन्सं थुकथं साखःति त्वंकाः ज्या सामाजिक भावनायात ब्वलंकेगु ज्या याःगु दु। हरेक दँय् अक्षय तृतीया हनाः साखःति त्वनेगु ज्या नेवाः समाजय् याना वइच्वंगु दु। तांन्वइगु इलय् सिचुकेया निंतिं नं थुकथं हे साखःति त्वनेगु संस्कृति ब्वलंकातःगु खने दु। थुगु अक्षय तृतीयाया पर्वय् प्याचाःपिं लँजुवाःपिन्त साखःति त्वंकल धाःसा पुण्य लाइ धइगु नं धार्मिक विश्वास दइच्वंगु दु। अक्षय धइगु गबलें हे नाश मजुइगु अर्थकथं कयातःगु दु। थुगु तिथि याःगु कर्मया फल नाश मजुसे लिपा तकं प्राप्त जुइगुलिं हे थुगु तिथियात अक्षय तृतीया धकाः धायेगु यानातःगु खः धइगु जनधारणा दु। धार्मिक व सामाजिक भावना ब्वलंकाः थुकथंया परोपकारी ज्या न्ह्याकाः पुण्य सञ्चय यायेमाः धकाः याना वइच्वंगु दु। स्थापित खलः मिसा पुचलं न्ह्याकूगु थुकथंया ज्याखँया प्रेरणा समाजय् थीथी कथंया सामाजिक ज्याखँत न्ह्याकेत तिबः जूवनीगु खने दु। वैशाखंनिसें शनिबार पतिकं सवारी साधन मुक्त असं। येँ महानगरपालिकां प्राचीन शहरी बस्ती असंया मौलिकता बचय् यायेत 2083 साल वैशाख 5 गते शनिबारनिसें भेहिकल फ्री असं ज्याझ्वः न्ह्याकाः असंयात पुलांगु मौलिकताय् हे स्थापित यायेगु कुतः याःगु दु। येँ महानगरपालिकाया कार्यवाहक प्रमुख सुनिता डंगोलजुं उगु ज्याझ्वः कमलाछि चुकंनिसें असं तक, भोटाहिति चुकंनिसें असं तक व महाबौद्धनिसें असं तकया लागाय् न्ह्याकेगु योजना कथं न्ह्याकेगु ज्याया सुरुवात यानादीगु दु। थुकथंया ज्याझ्वलय् न्यासि जुइपिन्त राहत चूलाइगु जूगु दुसा असं लागाय् शनिबार वनीपिन्त मछिं पहः आः महसुस मयाइगु जूगु दु। शनिबार पतिकं न्ह्याकेगु योजना कथं थुकथंया ज्या न्ह्याकूगुलिं ज्याझ्वः ज्वःछि सवारी साधन दुत महयेगु ज्या जूगु दु। थःगु भौगोलिक लिसें प्रशासनिक लागा दुनेया मूर्त अमूर्त प्राकृतिक लिसें अभिलेख सम्पदाया संरक्षण, संवर्धन व प्रवर्धनया निंतिं येँ महानगरपालिकां थुकथंया पलाः न्ह्याकेगु ज्या याःगु खः। थुकथंया विशेष पलाखं यानाः येँया सांस्कृतिक म्हसीका शहर दुनेया परम्परागत जीवनशैली, जात्रा, नखः, संस्कार, संस्कृति पुस्तान्तरण जुया वनीगु तकं खने दइ वइच्वंगु दु। नापं थुकथंया ज्याझ्वः न्ह्याकादीपिन्सं उकथंया अपेक्षा नं काःगु दु। मानवीय लिसें सवारी आवागमन चापं यानाः लिपांगु इलय् येँया दुने च्वंगु शहरी लागाय् व्यवस्थापकीय हाथ्या अप्वय् च्वंगु खः। सांस्कृतिक लिसें सामाजिक प्रचलनयात मौलिक स्वरूपय् मदिक्क न्ह्याकातयेत थाकुया वइच्वंगु अवस्था दइच्वंगु खः। सवारी साधन प्रवेशया ज्यां यानाः येँया म्हसीकाय् नकारात्मक प्रभाव लाकूलिं येँ महानगरपालिकां उगु ज्याझ्वः न्ह्याकेगु याःगु खः। वैशाख 5 गते शनिबार असं लागाय् सामाजिक लिसें सांस्कृतिक, स्थानीय ज्ञान लिसें सीपया प्रदर्शनी, गायन, वादन लिसें नृत्यया ज्याखँ न्ह्याकेगु याःगु खः। थुकिया लिसें नेवाःपनयात न्ह्यब्वयाः नेवाःत सीपया सवालय् गुलितक तःजि धकाः क्यनेगु ज्या याःगु दु। उगु लागाय् दुगु जीवन्त मूर्त अमूर्त सम्पदा बचय् यायेगु, संरक्षण व प्रवर्धन यायेगु, परम्परागत धार्मिक, सांस्कृतिक, सामाजिक लिसें परम्परागत व्यापारिक ज्याखँया प्रदर्शन व प्रवर्धनात्मक ज्याखँ न्ह्याकेगु ज्या याःगु धइगु तसकं लसताया ज्या जूगु आपासिनं महसुस यानाहःगु दु। भेहिकल फ्री असं ज्याझ्वः न्ह्याःगु इलय् जमंपाखें कमलाक्षी सिंह ध्वाखां असंपाखे सवारी दुत हय्के मबीगु, भोटाहिटी कलश ध्वाखां असंपाखे दुत हय्के मबीगु, वीर अस्पतालं महाबौद्ध स्तूपपाखे सवारी दुत हय्के मबीगु योजना दय्कातःगु दु। कसाः मिसा पुचलं म्युजियम अवलोकन यात। नेपाःया दकलय् न्हापांम्ह रक्तदाता दयावीर सिंह कसाःया काय् भाजु प्रकाशवीर सिंह कसाःया छेँय् येँ महानगरपालिका 13 वडाय् करिब 22म्ह मिसापिन्त तानय् कापः थायेगु तालिम निला तक बीगु ज्या यानाच्वंगु दु। छगू वडा छगू नमुना ज्याझ्वः अन्तर्गतया रूपय् थुकथं तालिम बीगु ज्या याःगु खःसा थुगु इलय् येँ महानगरपालिकाया कार्यवाहक मेयर सुनिता डंगोलया नं उपस्थित दुगु खः। थुगु तालिम ब्यूगु स्वयेत कसाः मिसा पुचःया 13म्ह समूह मुनाः वैशाख 6 गते आइतबाः उखे वंगु खः। वय्कःपिन्सं कापः थायेगु कारखाना नं स्वयेगु हे नापं कापः गुकथं थाइगु खः धइगु हे नं अवलोकन याःगु खः। नापं कसाः मिसा पुचलं तहाचःया उगु प्रकाशवीर सिंह कसाःया छेँय् दय्कातःगु तसकं हे महत्त्वपूर्णगु म्युजियमया नं अवलोकन यायेगु ज्या याःगु दु। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मेजु प्रेम हिरा तुलाधर ज्यूयात। वय्कलं झी सकसित थौंया उदाय् बुखँ कनादिल। नाप नापं उदाय् बुखँ पुचःयात नं सुभाय् देछानाच्वना। वय्कःपिन्सं थुवाःयागु बुखँ मुनाः ग्वाहालि यानादीगुलिं, अथे हे थ्व बुखँ च्वयाः ग्वाहालि यानादीम्ह भाजु सुगत रत्न सिन्दुराकार ज्यूयात नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। नाप नापं छिकपिन्त नं यक्व यक्व सुभाय् दु, झीगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादीगुलिं। अथे हे छिकपिन्त झीगु ज्याझ्वः गथे ताल नापं सल्लाह सुझाव छुं बी मन दुसा क्वय् कमेन्ट बक्सय् कमेन्ट यानादीत, या झीत डाइरेक्ट मेसेज यानादीत इनाप यासें झीगु थ्व अफिसियल फेसबुक पेज व यूटुब चानल लाइक, शेर व सब्स्क्राइब यानादिल धकाः भलसा कासें थौंया जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित थ्व मनय् आनन्द वःगु बुद्ध भजन न्यंकाः थौंयात बाय्, सुभाय्। धन्य धाये लोके चोर प्राणी रक्षा यात रे। धन्य धाये लोके चोर प्राणी रक्षा यात रे। अनाथया नाथ जुसे करुणा नं स्वसे रे। च्याकालात घेरे यानाः प्राणी रक्षा यात रे। कनक चैत्य देव दैत्य ध्यान रे स्वकागु ल्हात पाश दो।